Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» һарцан эклҗәнәвидн. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствас ирсн зәңгин тускар. Давсн хонгин эргцд коронавирус гемәр 110 күн гемнв, 18 күн эдгв. Инфекционн больницд 48 күн орв, һурвн күн күндәр гемнҗәнә. Пандемия эклсн цагас авн 843 күн өңгрв. Хальмгт 167 сай үлү арслң мөңг 8-әс авн 17 нас күрсн бичкдүдтә өрк-бүлмүд авв. 3,5 шаху сарин эргцд Әрәсән Пенсионн көрңгин региона әңг сар болһн 7-ас авн 17 нас күрсн бичкдүдтә баһ тетквртә өрк-бүлмүдт мөңг йилһҗ өгнә. Мана регионд иим мөңг 12597 бичкдүд авхмн. Мөңг авх эрлһс 10 өдрмүдин эргцд хәләгднә. Кемр мөңг өгх шиидвр авгдсн болхла, тавн өдрин эргцд мөңг карточкд орхмн. Эрлһиг «Госуслуги» порталар, ПФР-ин болн МФЦ-н клиентнрин офист орулҗ өгч болҗана. Сар болһн 8-әс авн 17 нас күрсн бичкдүдт өгдг социальн дөңгин мөңгиг цуһар авхш. Өрк-бүлин ору регионд батлсн теҗәлин кемәс ик болшго зөвтә. Дәкәд болхла ПФР-ин эрдмчнр ямаран өлг-эд тоод бәәхиг бас авна. Ямаран чигн ору уга гисн зокалар өрк-бүлин бөдүн улс официальн җалв уга болх зөвтә. Өгчәх мөңгнә кемҗән эк-эцкнрин оруһас бас тогтна. Эн мөңгн регионд бичкдүдт батлсн теҗәлин мөңгнә 50 эс гиҗ 100 процентд тогтах зөвтә. Көдлмшин халхар Хальмг Таңһчин сойлын болн туризмин министр Саглара Тюрбеева Городовиковск районд одв. Йовудын кемд региона сойлын аһу болн «Сойл» келн-улсин төсвсин халхар ясгдҗах объектмуд бүрткв. Розенталь поселкт селәнә сойлын герин капитальн ясвр болҗана, Чапаевск селәнд сойлын гер тосхгдҗана. Шалһлһна ашар урднь тогтасн муниципальн бооцаһар эн объектмуд эдлврт орх зөвтә. Таңһчд региона эдлврт бәәх хату хаалһс ясгдҗана. Ясврин көдлмш «Содействие» федеральн зураһар болн «Әәмшг уга сән чинртә хаалһс» келн-улсин төсвәр кегдҗәнә. Подрядчикудын келсәр, зәрм зурад орсн объектмуд урднь заасн кемәс эрт төгсхмн. Эн үлгүрлхд, ясгдҗах Баһ Дөрвд — Ик Царң хату хаалһ болҗана. Хаалһин көдләчнр деерк девскр кев. Дәкәд болхла, проектн-сметн документацсин бооцаһар эн замд хаалһин кециг үүрмг чолуһар батлхмн. Ут тоодан ясврт орсн хаалһин әңг 11 үлү дууна болв. Сән чинртәһәр болн ахр кемд хаалһ яслһна көдлмш давулхин төлә өөдән эрдмтә көдләчнр кергтә болҗана. Отраслин көдләчнр эврә эрдмән «Әәмшг уга сән чинртә хаалһс» келн-улсин төсвәр көдлмштән медрлән өөдлүлҗ чадҗана. Мөңгн угаһар онлайн янзар хойр негн эрдмәр болн хаалһар медрлән өөдлүлх арһ бәәнә. Давсн җил эврә медрлән цуг орн-нутгар 5000 үлү хаалһин көдләчнр өөдлүлсмн. Хальмгт һурвн долан хонгудын эргцд ноха сарин 30 күртл школын болн дошкольн учрежденьсин көдләчнрин төлә интерактивн онлайн-семинармуд давхмн. Кичәлмүд хаалһд әәмшг уга җисәнә сойл бүрдәлһнә төлә күцәгдҗәнә. «Расставь приоритеты» социальн кампань така сарин шинәс авн эклҗ, «Әәмшг уга сән чинртә хаалһс» келн-улсин төсвәр давулгдҗана. Хальмг Таңһч төсвд орлцҗах 15 регионмудын негнь болҗана. Хальмг Таңһчин багшнрин негдлтин элчнр цуг Әрәсән «Расставь приоритеты» кампаньд орлцхин төлә эврә экранд үзҗәх хайгар веб-площадкд бийән тоод орулх зөвтә. Орлцач болһн бийдән туста цаг шүүҗ авч чадҗана. «Спорт — мана җирһлин бәәдл» региона төсвәр Хар Һазра районд 2022-гч җилд ГТО-н физкультурн-спортн комплексин тестировань кедг баһ спортн площадкс углгдхмн. Района баһчудын болн спортн кергәр үүлддг ах эрдмч Владимир Манджиевин келсәр, көдлмш эклв. Энүнә орм, монтаж кех ул болн цуг оборудовань углх көдлмш давулгдхмн. Региона медлд бәәх Элст — Ик Буурл — Чолун-Хамур замин әңгд ясврин көдлмш төгсчәнә. Подрядн организац хаалһ урһсн өвс хураҗ, хаалһин кец чиклҗ, деерк девскр кеҗәнә. Удл уга эн объектд автопавильон, хаалһин темдгүд кегдхмн. Цуг көдлмш күцәсн хөөн келн-улсин төсвәр эн замин әңг сән таалта болн әәмшг уга хаалһ болхмн. Подрядн организац объектиг зурсн зураһас урдаснь төгсәхәр бәәнә. Ноха сарин 6-ас авн һаха сарин 30 күртл долан хонг болһн басң өдрлә Элстиг ноһарулһна, балһснд сән таал тогталһна болн эргнд санитарн цеврлһ давулһна хонгуд давхмн. Организацсин болн учрежденьсин һардачнрт, ямаран чигн медлд эс гиҗ ведомствин үлмәд эдн бәәдг эс болвчн, эргндк һазриг болн олна эдлврт бәәдг һазриг хог-богас цеврлҗ, энүг хату коммунальн хог хурадг полигонд күргҗ, ноһан урһмл суулһҗ, урһмл модна ул малтҗ, хашан, тосхлтын һазадкиг ясч ширдх кергтә. Гермүдт бәәх улс субботникүд давулҗ, герин өөрк һазриг ахулх селвг өггдҗәнә. Эврә таласн Элст балһсна заллтын компаньс олн давхр гермүдин, бичкдүдин болн спортын площадксин, сандлмудын, ямаран нег төмрәс кесн болн талдан тоотсиг ясхиг теткх зөвтә болҗана. Күндтә хәләһәчнр, «Таңһчин өдр» һарцан иигәд төгсәҗәнәвидн. Сән менд, байрта харһий.